Vnvm vchvngrì shvngbe kaq svng Merry Christmas wvnge. Mòngkà tiqsiq røng dangò nøng Yohan kàru tiqtut tiqcé bìciq. Mòngkà nø shagóng í daqì nø nøngmaq nvng tiqdø v̀l daqì. Angpòng bàng ngø̀r we svng gø nøngmaqí yv̀ngyv̀ngshà. Welòng nø jejú nvng dìnglòng dv̀nzø̀ng we Vpè Gvray angcè lòngzà pèò ngø̀r dvgùng íe. Yaciq taqø, mòngkà nø shagóng shvléshì daqì we. Mø̀í nìnø Gvray angcè pè nø shagóng shvléshì daqì we tvrà shø̀ nò we íe. Angø dvdvmlv́m nø mvme v̄le. Inìgø dèni dvdvmlv́m nø pàwálv́m Gvray angcè pè nø shagóng shvléshì daqì ma. Mø̀í nìnø Gvray angcè pè nø cv́ngzàcè shvléshì ràe ma wa we mvtú dèni nø yv̀nglv́m waì. Gvrayí wàò we bv̀nlì í dv́ngte nø dønglòng kèní wa wàò we mòngkà taq dvta nòe. Pàwálv́m wa nìnø pv́nmv́n Gvray í dv́ngteò angkàng Gvray nø dønglòng Gvrayí rvtnø bv̀nlì shvngbe, Gvrayí wàò we bv̀nlì shvngbe nø døngman dø wa wàò we íe. Wervtnø cv́ngzàcèrì kaq svng chutchv́nglv́m rvtnø Gvray angcè pè nø dì daqì wa lòng mòngkà taq kí dvtan daq we íe. Yalòng chutchv́nge wa lòng nø, wakà nø dvgá pv̀n chutchv́ng lòng nvng dvgá pv̀n kèní shvlut we nvng màbóng we tiqlòng v̄le. Welòng nø shìwvt kèní chutchv́ng lòng íe. Shìwvt kèní shvlut lòng nø dvgá kapv̀n chutchv́ng lòng nvng gø màbóng. Kadø íe wa nìnø mòngkà taqø kadø wa ma wa nìnø shìwvt nò zìbè nø shìlòng íe wae. Yalòng nø Gvray mv́rdv̀ngø toni kèní v̀l we shìwà nvng dvrá íe. Vrá nø shvwi shvyǿò we màvl kvt nø mvrà chutna we tvrà gø mvjá wae. Yakà gø Gvrayò shìwà nvng dvrá kà íe. Wervtnø Gvray pèí nø ang dvrá kadø vl nìnø wedø wàlv́m rvtnø, angcè lòngzà pè nø shagóng shvléshì daqì we íe. Shvwi vyø̄ we màvl kèní nø mvrà chutnalv́m tvrà mvjaq wa dø tiqdvchá Adam nvng Ewa ní shìwvt dvgòng aq nà ke gø Gvray angí ni vyv̀ngcè shvwi shvyǿ yà ngà we nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru taq yv́ngshìe. Vyv̀ngcè por lòng rá angní shvraq kaq svng wv̄mv̄ò nø dvgwa yà ngà we yv́ngshìe. Weyv́ng kèní rá zv̀n dvtut angí rvcv̀ng bǿà we angò dvcì rì kaq svng vlé bǿò dvgvp mvrà shvmalv́m rvtnø vyv̀ngcè shvwi shvyǿ rà lòng dvrá gø zí yà ngà we íe. Wedø ínìgø mòngkà taq rá zv̀n dvtut kadø pǿn daqà ma wa nìnø nìnà shvwií nø tv̀ngdv́ng mvrà dvshv̀n dvshv́r mvlúnshì. Tiqkvt nàléò nìnø tiqkvt dvpvt nì wedøni nìnà shvwi shvyǿ ràe tv̀ngdv́ng mvlúnshì wae. Akvt nø tiqkaq ní wa tv̀ngdv́ng cv́ngzàcèrì kaq svng shìwvt kèní chutchv́nglv́m rvtnø shìlòng kèní shvlutlv́m rvtnø Gvray angcè pè nø shagóng wáshì daqì we íe wae. Mòngkà taq rá kadø shø̀nò ma wa nìnø nìnà shvwií vsvng rìò shìwvt shvma lúnshì we í nìnø cip màvl we mvrà màcaq we mvrà nvng mvcing we Gvray angcè pè shvwií téwa tv̀ngdv́ng shìwvt nø shvma lúnshìe wae. Wervtnø Gvray angcè pè nø shagóng shvléshì daqì. Mòngkà nø shagóng shvléshì daqì we íe wa lòng tiqciq shø̀nò we íe. Vrá tiq mvtú kèní shø̀nlv́m gø v̄le. Dvgá dø dang kèní chutchv́ng màshvla ma wa nø gø shø̀nlv́m dvdvmlv́m v̄le. Yatvrà gø Gvrayí nø døngman dø wà daq we íe. Pàwálv́m wa nìnø vsvng kaq svng chv́nglv́m rvtnø nø vsvng ni í ràe. Vsvng kaq svng shìwvt kèní chutchv́nglv́m rvtnø nø Gvray ang powerí chutchv́nglv́m angò shìwà nvng dvrá màvl. Wervtnø vsvng dvpvt rvtnø nø vsvng ni shølshú wáshì ràe, vsvng dvpvt rvtnø shìwvt núngpà wáshìlv́m rvtnø gø vsvng ni í rà we shìwà nvng vtóng dvrá vl dø tiqdvchá Yesu Kristu nø cv́ngzàcè rìò shìwvt dvpvt rvtnø núngpà wáshìlv́m rvtnø ang nø cv́ngzàcè shagóng shvléshì dèì we íe. Vrá tiqdv̀ng nø yadø Gvray mv́rdv̀ngø vsvng rìò shìwvt rvtnø núngpà wáshìlv́m rvtnø nø nv̀mlat dvrá zí yà ngà we taqø vyv̀ngcè shvwi, vyv̀ngcè shvrúnglv́m taqø vyv̀ngcè we go nø shvrúnglv́m go nø cip màvl we vyv̀ngcè kaq svng wa Gvrayí vto yà ngà we íe. Cip vl we, dvmá vl we, dvgá pv̀n mànvp we vyv̀ngrì kaq svng Gvrayí màto yà ngà. Welòng dø tiqdvchá vsvng rì yv́ng kèní gø cip màvl we vsvng í ràe. Iwe cv́ngzà wàngcè dvhø̀ taq nø cv́ngzà wàngcè kagǿ gø Gvray mv́rdv̀ngø nø cip màvl we vsvng nø màlì. Cip a lì we shìwvt vdòngø vshøq daqshà yv́ng kèní shìwvt nò laqyà rì nø kudø kudø bungì nø vcaqì nø shìwvt cèwa íshàe vsvng dvyø̀ nø. Iwe shìwvt màvl we vsvng nø kayv́ng kèí bung daqì wa nìnø Gvray angcè pè nø svmaré dvyø̀ kaq svng lá ngò nø svmaré mè puqwá kaq svng ngáò yv́ng kèní ang nø cv́ngzàcè shvléshì dèì we íe, shagóng shvléshì dèì we íe. Gvray angcè pè ya pè kaq svng kadø tubu mvma wa nìnø shìwvt nvng mvcing pè shanshér pè wa nø toni ka dvtut ka taq kèní vshǿnshaq lòng íe. Wervtnø cv́ngzà wàngcèrì dvpvt rvtnø cv́ngzà wàngcèrìò shìwvt rvtnø Gvray mv́rdv̀ngø núngpà wáshìlv́m rvtnø nø shìwvt nvng mvcing we shìwvt màvl we Gvray angcè pè angni shvrúngshìlv́m rvtnø dì daqì we íe. Yalòng nø Gvray angcè pè shagóng shvléshì daqì we mvtú mvdøng rì íe. Dvgá dø mvtúrì gø gvzà v̄le. Inìgø nøngmaqí nv̀mlat cínglv́m rvtnø nø Yesu Kristu kaq svng døngman dø vtoshálv́m rvtnø yadang rì shø̀nò we íe. Pàwálv́m wa nìnø Yesu Kristu kaq svng døngman dø vtoshì yv́ngkí vyvp dvzv́r we shvngøt kàrì gvzà v̄le. Yarì kaq svng nøngmaqí ngál nø Yesu Kristu nø shìwvt nvng mvcing we Gvray angcè pè vsvng cv́ngzà wàngcèò shìwvt rvtnø núngpà wáshìlv́m nø dì daqì we toni kèní Gvray dv́nkà vl dø dì daqì we Meshia íe, chv́ngshú pè íe, walòng nøttøp wa vtoshì lúnlv́m rvtnø dvsha vnì we íe. Mòngkà tánøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbeí Gvray yv́ng kèní mòngzø̀l lòng leq lúnnøng.